Maw, ina. Tuina kha a nong vak dih siapa, a sam hi pah ni ina. Maw tawh nek khop zong om ahi mana hun tawp dong tavuan hong la dih ina. Jesu min tawh siapa muak dih ni le. Ziahziah ni ei. Mai khong laih ziahziah dih ni ei kuai. Halleluiah. Nakpi takin i lung tong dam a, i lung tong nuam hi. Pasian kammal ka pulak khak pen nakpi takin nuam ing. Kuai i cidamna kal sung le kal sung na kibang vet lo hi ei. Ei a dam den ding khong kisa ina. Pau no dana i dak phauphau hun a om hang. Dam lo hun pen ang na tung thei hi lua na na hin. Tua kikala Pasian biakinn mah tung ngaungau a Pasian a hopih ngaungaute mah Topan thupha hong pia ding hi ci-in tunin a masa-in hong gen nuam ing ina. Lai Siangtho kong sim ding ina. Johan a lian 2 a neu 3 le 4. Na en kun la i sim khop le zong sim khawm ziahziah leng ut hi veng. I mai paita ia le. Hello. Paita mah e. Johan a lian 2 a neu 3 pan 4. Sim ni ei. Lenggah tui a bei khit ciangin Jesu nu in Jesu kiangah, "Lenggah tui a nei kei uh hi," ci-in a ko hi. Jesu in, "Numei aw, kei tawh bang kikum i hi hiam? Ka hun a tung nai kei hi," a ci hi. I simkhiat Topa kammal Topan thupha hong piaksak ta hen. I version pen kibang lo thei in a iang a deihna kibang mah hi ci-in ah i kitelsiam ding nakpi takin ah thupi hi ci-in tua teng zong hong pulak nuam hi ing ei. Ken tuni a i kikup ding a Lai Siangtho kong tel pen bang hiam cih leh daih hun. The season of silence. Silent year hi lo in ah, the season of silence ci-in ah daih hun om hi cih tuni a kikum ding hi hang. Hun tomno kal lai-in ah online pan a en khempeuhte zong tuni a kong hong kigen ding kammal pen nang a dingin zong hong kigen ding hi kha mai ding a. Kei a ding mahmah, a genpa mahmah ding a zong a om zong hi kha mai ding hi. Ahi zongin tunin Topa kammal pen Mangkangte in ah biakinn a kikhop khak tak ciang lungdam lua mahmah uh ahih manin a sawm lohpi nangawn uh sumpi a ut zahzah tampi pinkhia hi ci. Bang hang hiam cih leh kei biakinn sungah nuam takin thungin hi lo a, biakinn sungah tukha a, Pasian kammal a nungta, Pasian kammal ngai kha a, ken hih sumpi pia kha cih pen lungdam ngiat uh hi ci hi. Tua mah bangin tuni in ah Topa kammal pen ei a ding a i hih i zak khak ahih nak leh nakpi takin ah Topan nang a ding kilamdanna le thalakna hong suaksak ding hi ci-in ah tua teng hong gen nuam hi ing in ah daihna. I Lai Siangtho simna tungtawn ah ka hun tung nai lo hi. Jesu in ah amah zong mopawi khong na na uk peuhmah dan hi. Kana mopawi ah na lamdang a bawlsakna a masa penpen ah va kihel in ah Jesu i nu Mary tawh va pai hi. Va pai in ah, a va pai takteh a tui uh lenggah tui lim mahmah hi. Den ciang a i hawm ding mah sang a zong lim zaw lo mai thei maw? Den ciang a zong a lim mahmah kihawm ding Italy bawl. Italy bawl hi. Made in Italy hi. Tua pen kihawm ahih ciang min hai khat bek ne lo in hai nih hai thum a nek tak ciang a lim sa lua uh ahih ciang a laipuai paipai in ah ci ni ei. Mi la tam semsem ahih ciang a lenggah tui uh bei a cihna ding thei nawn lo. Cihna ding a thei nawn lo takteh Mary Jesu nu hong pai phei in ah nasemte tanute i nasep teng a muh takteh lunghimawhpih ahih manin Jesu in nasep na a sep theih lam kuan tel, a nun tel. Bang hang a nun tel? Amah a nu tawh omkhawm hi. A nu Jesu tawh omkhawm mana ama nasep a thei hi. Tuni in i Topa Jesu i nasep i tel theih nadingin amah tawh nisim a i kiho den a kulna na hi hi. Halleluiah. Tua pen amah tawh nisim a kiho khawm, omkhawm dente pen dente gen ding hi hang. I Topa in minthanna le pahtawina ngah ta hen. A sap takteh, "Oh, bei ta," a cih takteh va sin, va huh sin aw, tua tuite iang lenggah tui va bawl ziau sin aw, a va nun a va cih leh Jesu in, "Numei aw, ka hun tung nai lo hi." Mai hah, "My hour is not yet come." Mata, ka hun tung nai lo hi. Ka hun tung nai lo hi, cinah a nu gei-ah na na gen hi. Tuni-in na khat peuhpeuh a hun tun kisam hi, cinah tuni i kikup ding, the season of silence, cinah daih hun. Tunin Topa in nang tungah thupha hong pia thei mahmah lo. Thu ngenngen, thu ngenngen, thu ngenngen, ngah thei mahmah lo. Na vaihawm in a hoih pen vaihawm, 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 vaihawm in hong tung thei lo. Thu na ngenngen a Topa tawh kihoho, kihoho. A kawng a, Kawlte pau le a kawng a the phaw thei lo. Bangmah piang thei mahmah lo. Kum khat bek hi lo, kum nih bek hi lo. Tua bang hun hong tung thei kha ding hi. Na ngaihsut bangin thu ngenngen, na ngaihsut bangin na semsem. A sia zong a sem hi lo, zu ne sa ne zong hi mahmah lo napi cin, thu na ngetnget hang, Pasian na hopihpih hang, khiatna mahmah lo. Na lawm na gualte nong taisan kha lai thei ding. Na neih na zi na tate nangawn nong taisan kha, na pasal nangawn nong taisan thei ding. Nang pen a thusia gel lo, thu hoih penpen na gel nangawn, mi lakah na genkhiat, na paukhiat nangawn, mi na gen a hoih phei pen dia na gen nangawn, min a sep pen a zak theihna pen Topa in nang hong koih cingna hi phot hi. Cih thu tunin a gen ding hi hang. I biak Topa in minthanna le pahtawina ngahte khut beng tawh Topa muak ziahziah ding nei guai. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih maninah the season of silence, Pasian pen amah i thunget hong dawn loh hun, daih hun nei hi ei. Number khatna, David. David pen kum 12 a phak laitakin Israel kumpi taktak dinginah Judah mite i kumpi ding sathau kinilh. David sang kah lo. Koi lai om ci ta? A ute galkap bubawkte tawh Saul kumpipa in nasem a om zihziah. David pen bang ei ta hih? Tuucing, sang zong kah lo, laimal khat zong thei lo. Samuel va paina banban hin sathau, Israel kumpi ding sathau va nilh in ci-in kisawl. Siampi Eli. Tua takteh hi maw cih leh David hi mah hi ci-in sathau hong khia inah, a bung hong khia in David lutungah sungsukin, nang Israel kumpi na hi ding hi, na suak hi ci-inah sathau nilhna nei giap. Kum 12 pha in, kum 20 pha in, kum 30 pan sem tuan lo. Ai ang amah Israel kumpi ding hi lo maw? Topan hi ci napin bang hang tung thei lo? Topan daih hun koih hi. Amen. Halleluiah. Hong daihsak hun, daih hun ka cih takteh Pasian in na thungetna a gensa bangah hong dawn pak lohna hong ngaksak hun tunin om thei hi. Mihingte i nuntakna maw? A nisa sung, Kawlte pau le a nisa sung in gen ni ci leng, i Kawlgam hong kisia kei zen le siahauzi bang pai ngei lo ding ahi ve. Hite khong ahi ve ka gen nopnopna pen maw? No USA khong ken awlmawh keng, kei ka nalsepna sum tam ngah le ling a cihsan ziau pen a kisiat liantak ciangah tuni vanleng le mat leng la tuni hong leng thei lecin cih pen tua hun sung teng khempeuh Topan daihna na pia na hi le lai ve. Halleluiah. Tua ciangah Pasian in David bang ciang daihna pia? Topa in tuu bangin hong cing hong kem den pa hi. Ka nun sung bangmah ka kisam kei ding hi. Lo nona a hong lumsak, tui kiangah hong paipih cia. Late cih pen tua dan aman la na sasa lel ve. Ama bang solfa aman bulh hiam cih en thei tuan lo. Ayang ken zong tua dan hi cih hi tuan lo. La hi cia, Late cih pen la in. Tua hun khawngah kum 12, 13 khawng a phak a la saksak ahi ve. Kei kumpi ding ang kikoih pa lang kizang mahmah lo, kuamah lang pai lo, kei puang teng kel tuu teng cing am ci ngei lo hi aman. Aman bang hi, aman a up pa thei a. Pasian pongmanna phat ahi manin, halleluiah, a hun tung nai lo na hi bek hi. Khut beng ta tua Topa muak ziahziah dih ni. Hih thu pen i telkhak loh takte kingaklah bingbung thei hi. Pasian kammal i cih pen kingaklah thei hin. Ei pen Pasian sial nek bang lawmten thu ngenin Topa a lutang na lua hi, hong damsak mengmeng in, tua pen a kideih kin hi a cih dan hi pah, ei a pen tun ngen tun dam pah le deih hiang. Tuni in i cih mah bang den ai gen Tedim district bang i nget zawh sau ei lua, i pu Cin Sian Thang bangin buaipih cih taka buaipih na mah dam le bang un mahmah ei ang a mah dam a kingah zo lo ei ang a hun tung nai lo na hi ziau mawk ai bia. Biakinn dinga kum 3, kum 4 zui pawl pen thu ngenin, meeting bang sagih vei bang genin, i meeting nawn loh takte Topan biakinn hong pia. Daih hun Topan hong sek hun na om hi ei. Halleluiah. Tu pen David pen aman koi lai-ah nasem, kumpi sem nai dek lo. Saul kumpi teng gal kisim sik, gal sim suk sim tosakin, lellel sakin a sawtna Goliat hong ding tosak. Mi hat mahmah khat hong ding tosak. Kua a ding? Kumpi a sep theih nading a lampi Topan na hong to hi ei. Hong pain sathau a nilh khit takte, ei, Jesse kumpipa na hi ve va cia va hi le lawmpan kumpi kol a sem thei peuh bah ding. Bangmah pilna nei lo, a hiang amah kiciamteh khin. Tunin na nuntakna sungah Topan nang na lianpi sem ding ciapteh khinsa hi teh. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen na ngak kul hi ei. I ngak siam kisam hi ei. Halleluiah. David zong ngak tiuteu, ngak tiuteu a let pian tak ciang a lawmte. Korea kumpi, Korea kumpi bang. Goliat tawh hong kilai ding hita. Goliat tawh hong kilai ding hita. Tua tak cianga mipi hina kei nangawn a pai hi, a pa hi leng. David kipan dah hong la, na lawmpa dong na le dong gai kei ve, eng kham kei veteh, ci ding hi ve. Mipi na kibang mual sa khat ah Israel teng, a teng lo maten, Filistia mite teng sa lo maten ngak zihziah. David pen hi ciat tawh khat tawh kilai ding hita. Bang hang aman confident nei? Ka tuute a ne ding humpinelkai leh vompite kam sung pan ka tuute a honkhia Pasian in hih Israel mi a kokopa khut sung panin ka mite honkhia ding hi ci ngiat hi. Halleluiah. Khut bengna tawh Topa muak ziahziah dih ni. Halleluiah. Tua ahih manin the silent of, ahi lo, the season of silence a kici. Topan nang hong lamto nuam lua inah. Ahi hang nang na ngak khiukheu ding kisam hi. Ahi hang a kikal khawngah tua sia hong lamto dingin a kikal khawngah biakinn khawng tung nuam mel lo. Ut le zatep, ut le zu dawn, ut bangbangah a omte bel ahih leh bel ken bel amakhan ngam keng. Ahi hang thu ngen ngeungeu khitui lungah thu ngen a biakinn pai, biakinn a mi pai kei ta le pai a Topa tawh kiho dente pen a hun a tung nai lo bek hi a ci nuam hing. Tua Topan minthanna le pahtawina ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih maninah i Pasian pen aman hun na nei hi. David te hong kilai. Khat vei nih vei a suangtang tawm, a suangtang tawm tawh a kap sawm pen ui hong sa na hiam hi, a sa mai lawmpa dia. Zong ahi mah ding hi. I Kawlgam PDF ten Zothau a sau lua bawl a kap pen Pidawta kikap lai bang. Pidawta te, Pidawta galkap ten a thau kei a zatte nui gawp ci mawk ahi ve tua pen. Galkap ten a thau kei a zat ten na. Bang hang? A bawl tawm lo. Tua mah bangin Goliat pen David suangtang tawh a kap sawm ten nuihza lel ci mawk ahi ve. Ahi hang a hun tung nai lo hi. Halleluiah. Nang hoih takin na om in. Na khial ken min na gen khempeuh khialhna vive hong la hen phamawh kei. Nang le Topa na hihna na man nak leh a hun hong tung ding hi. Khut bengna tawh Topa muak lai dih ni. Halleluiah. Tua ahih maninah David hong kap takte khat vei bekbek a kap nangawn pen khial cih bang om loin, a suangtang koi lam a leng cih loin, a lutung pan muh loh vantung mite khoih nuam luatna dim khin ahih manin a tal a kha maw hi lo, a khe kha maw cih zong hi lo, a tal a kha ve Lai Siangtho in ci pongin a khak thupi loin a supaite i sukpaihna hi a thupi zaw pen. Kei lamah Topa om leh kua kei langkhat a pang zo ding David in la na sa hi. Halleluiah. Topa tu bangin kei hong cingpa hi a bang kiam ka kisap. Galkap ei lo, Jesse kumpi sem ding ei lo, Jesse kumpi aw, Israel kumpi sem ding pa pen tu lakah hang ziahziah lel hi. Amah lunglau lo hi. A hun a tunte Topan lamto hi. A nihna ah Joseph, Joseph pen a pa ten khem bawl inah, a pa, a u sanggam ten a u, a pa tungah khem bawlin sahangin petlum hi cin, tu golum inah kel thatlum in a sisan pen, Joseph sisan pen puan a ta cin, a pa lakah hih pen sahangin Joseph a neklupna hi cin a sanggam ten khem hi. Ahi hang Potiphar mihaupa i khut sungah na na zuak sim uh hi. Lawmpa pen tua laitaka 14, 12, 13, 14 gual khawng aih cianga Pasian in kumpi a bel zang nuam. Ahi hang kum 12 kumpi sem thei cih peuhmah om thei ngei lo huai ve. Ngak kul photna hi hi. Halleluiah. Koi lai ngaksak a pi, Potiphar mihaupa zi, kumpipa zi in na na ip lahsak, tua khit takteh mawhna nei het loin thung sungah khumsuk uh hi. Thung a zong a thung maimai loin thung tawng nung penah khum uh hi. Pasian mai-ah Topa, kei lah a mawh lah hi lo a, aman kei hong kai a, kei tai, ka puan tawh ka tai nangawn amau a puan zong hia nusia hi ci-a kei a muh hong suai lai. Ka Pasian koi lai-ah om na hiam, ei hi leng cin thu ngen kha ding hi hang. Joseph in thu ngen lo hi. Thuman thutak a tel ka Pasian hi cin aman hoihtakin thung tawng nung sung a tun sung nangawnin aman Pasian tungah kammal khial ngei lo hi. Thu-um mite, tunin i nuntakna sungah na lawmte, na gualte nungtaisanin na cih nading thei keiin om phial lecin, ahi zongin Topan a citak mite tung aman vangliatna pia nuam Pasian hi. Ngakin Topan hih daihna, nang sekna daihna hun sungah Topan nang hong koih lai na na hi mawk hi. Joseph pen thung tawng nung penpenah daihna sungah Topan tuam, a thungetna dawng lua, a dawng luapa pen thung tawng nung penah om lai phot hi ei uai. Halleluiah. Tedim District nget a kul nawn lo teng kipiak hong bang di hi ei. Tua dan hi ei. Pasian lapto i cihte pen tua dan hi lel hi. Ahi hangin ngak zo loinah, hong kilapto hun ding ngak zo loin, hong kilapna mun peuhpeuh koi va pai kawikawi le bel a sawt takte vaisah, tu laitaka kammal pawm mahmah vaisah hong om lel din. Pasian in hong lamto nawn lo din, min hong lapto hang a sawt takte hong khiatsuk takte i khelbukna, ka khelbuk ka tat, ka tat a nana na mah e, zingsang an in bang na huante pawl hong pai di ei ve. Topa kilamtosak ni. Lungnemna sungah Topa ngak hi ciat dih ni. Ama daihna sungah, hong khupna sungah tawldam takin, gualzo takin a ngak hi ciatte hi dih ni. I biak Pasian minthanna le pahtawina ngah ta hen. Joseph tua bangin a na lutsuk takteh, nang bang diang pai na hiam cih kul loin madeng muh tawh thung a lut hi. Madeng muh, Kawlte pau in madeng muh tawh thung a lut hi mawk aih cianga cih nading om nawn lo hi. Ahi zongin a hun tungsakin kumpipan mang mansak hi. Mang a matsak takte a khiatsak thei ding kumpipan kuamah lo hi. Joseph khiat loh a phamawh dingin Topan koih hi. Lapkhak to hun hong tun takte na lampi hong kihong dinga. Halleluiah. A ni a nai a kum thei keng, ahi hang Topa hong lapto hun peuhpeuh a tun takte Joseph pen thunginn tawng nung penpenah numei buan a muh tawh, a case tawh numei buan bang ei ta? Homosexual case tawh a thungnung penpenah a lutpa pen Topan kumpi za dong a lamto nuam a na hi gige tawh a Topa hi. I biak Topan minthanna le pahtawina ngah ta hen. Halleluiah. Ei na citak phot dih ni. Ei na kiphot dih ni Topa lamah. Hong lam thei pen i pu i pa hi kei, i nu i pa hi kei, i behphungte nong laptoh theih ciang bel om mah inteh, ei hang Topa nong laptoh kei le tua poi mahmah ding hi. Kum 1, kum 2, kum 3, kum 4 ciang zong kisang zuahzuah mah ni. Ei hang Pasian laptohna sungah na om kei khak zenzen le na kiat hun hong om veve ding hi. I biak Topa minthanna le pahtawina ngah ta hen. Joseph hong kikaikhia in thungtawng nung pen panin a sam metsak vo. Va kisil vo, zimui namtui pen tawh va kap vo. Tui a siangtho pen le namtui pen tawh tui tawh na sawp vo. Kumpipa mang khia dingin hong paikhia a, a khiat theih a kei panin kumpipan ka zi lo buang nang Israel gamah, ei lo, Egypt gamah ka zi lo buang nang na khempeuh a uk dingin tavuan kong pia ding hi ci kiap mawk hi. Thung sunga numei buan a case tawh muh tawh a ompa pen Egypt gamah kumpi sem ding hi ta mawk hi ei guai. Hei, halleluiah. Tuni in bang hiam i lungkham denna, i lungtom denna, i lungngal denna bang hi den hiam? Topa hopih lo kha hi hiam? I biak Topa minthanna le pahtawina ngah ta hen. Tua khit takteh USA gama Tyler Hoechlin a kici actor mate, zosin menta i Kawlpau hinah zosin menta pa. Amah pen bangzah dongin a bawah om ding hiam cihleh, California piang hi-in ah, Arizona ah college kah hi ve. Hih kineih lam uk lua mahmah hi cianga, amah guak inn sung a tu ci. Inah, zosin menta dan a min, tua pen amah guak nui, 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 nui inah, aman zatlan thuan, thuan inah amah guak nui, nui ci hi ve. Hih dan hi leng mi zong ut dih hi ci. Lawmpan ngaihsun seih kua inah, tua tak ciang gen, mi lakah va pai mi in ama hih pen hoihsa thei mahmah lo ci mawk ahi ve. Tak cianga, hih i Georgia Atlanta nangawn a va pai suk. Kuamah en nuam zel lo, tua tak cianga kahto inah Seattle, Washington khawng va pai ci, hih pa pen. Va pai kawikawi inah min en nopsa vet lo. Amah la hoih thei pen, amah guak om leng piau lua nui. Lai khawng at inah, zatlan ding khawng at in. Amah video a kizaih takte a thu om phot ahi ve. A thu tawh kizui a, zosin director te inah, menta te le, menta mite le, a migilote a bawl kik uh in a thu om masa ahi ve. Aman a thu teng thuan gai. Amah mah zong a hi pah ding hi pah. A tua pen a lah zelang ut lo, ni khat bang koi lai, a state, Atlanta state ci a, Charlotte ah, North Carolina va pai inah, sum tua hun laitaka tam lo hi ci a, 300 a pate kia leitawi. Amah menta dingin aman innkhan khat sungah bawl in, a en ding mi sam kuamah pai lo ci hi ve. Kuamah pai lo inah, a music tum dingte pen, tua a pai sum a lak, a ente i sum, a etna man sum pen, a music a tumte a goih kik nading nangawn sum om nawn lo. A lungke lua a cih nading thei nawn lo, ut nawn mahmah lo. Kum 5 kum 6 bang hi ta. Lungke lua, lungke lua inah a cih nading thei nawn lo inah, tua takte. Lamgei khawng a khat veivei, inn sap ding nei lam lei, lamgei khawng lum ci mawk ahi ve tu pa pen. Lamgei khawng lum inah, guai tua din, tua zah dongin na ngaihsutna senpi kei le, hih bel Topa hong piak hi kei, a ci lo ding kua ta om dei ahi pawl pen. I biakinn ni thum vei bang i ngei ngah loh pen bang ho ahi de, ci khat dektak, lut dektak mawk ahi ci a, hih pung pen. Tua hi cianga hih pa pen bang ci. Oh, hih pen kei a hih ci ding hi mawk mah lo ka hia le, ci-in ngaihsunsun lungke lua. Niangtui sai khat ah va pai ci. Niangtui sai khat ah. A va pai a le niangtui sai ah. Amah a pa mah tu in niangtui dawn. Ahi lamah ni pasal nih kiho, computer tawh in pasal nih kiho in. Hih actor Tyler pen. Min lah a zatlante muh nopsa mahmah kei e. Ken thupi sa lua ing, a thu hoih sa lua ingin. A kizaih kik sawm le contact ka ngah khak leh. Tua a kizaih kik ding a video zatlan pen. A bei khempeuh sivang cia. A nih ua a kikup pen aman za kha lian. Tua takte lawmpa pen thak suah lian. Kum 7 sung bang ka awng mian lo cin, a tua zah awng mian hi nai lo ni a kikupin, kha cin hoihsak cih taka hoihsak pen. A zak lian i Topa hopih nai ci lian lawmpan tuak. Man cip lianin, ong ding kha ki ong hih tun, le, USA gampupa nak minthan mahmah ta na hi maw kai ve lawmpa pen. Halleluiah. Ni, sagih vei ci lo hi. Kum 7 sung ci hi. Tun minthang lua kisai na lawmpa pen American, African te tua amau i film a zaihna khawngah minthang mahmah amah na hi maw kai ve lawmpa pen. Tu laitaka ei gei-ah i va et theih, kuaita Abraham Lincoln pen ei omna pan tai 60 a pha a suahna sagih vei vilvel kumpi candidate, kumpi suak nuama, ana taya na ho ci ni ei Kawlpau inah kumpi candidate ahi. Khatvei ahih leh mel se lua, bangmah thei lo ci kilet khan lo. Nihvei hi, kuaman let khan lo. Thumvei hi, let khan lo. Gukvei hi, livei hi, ngavei hi, gukvei hi, kuaman let khan lo. Ahiang khawl lo hi. Na nasepna khat hoih. Nang a dinga nang aituam ngaihsutna teng le nang a ding beka a met nading hi kei henla, mi tampi tak a ding bek tham lo, Pasian a dinga na ngaihsut khat pen na awngmian loh hang khawl ken. A hun a tun hun, the season of silence, Topa in hong koihcing hun hon khat a om hi. Tua teng tawh gen teh tawh i biak Topa in minthan pahtawina ngah ta hen. Ahiang a masate, kuaita George Washington te khong pen na en to leucin khatvei candidate kumpi, American kumpi ding pen, president ding pen, khatvei candidate ah lut to mangte uh ahi ve. Ahiang hih tua i genpa pen, Abraham Lincoln pen a 16 veina kumpi president American adingin Africa mivomte the freedom of slave, silate suahtakna a piapa ahi ve. Tua i gengen pen sagih veina hong hih takte kumpi hong ngah takte bang ciang, tu dong ciang tun va pai leucin Washington DC ah amah a lim pen lek cihtaka liana suang milimpi khat bawlin mi man kizaih ziahziah. Kumpi tampi tak a sem lak pan ama man bek kikoih hi ei, ama lim bek kikoih. Bang hang? Sagih vei takpi lungkia lo a sem pan na hoih lianpi sem khasak hi ei Topan. Halleluiah. Tua hi man hi actor Thailand ah khatvei nihvei ka hinna awngmianpa leng tua ka vangliatna ka power pen ka minthanna pen kem zo kei ningin pukpih vang ci ei ve. Ahiang tamveipi tak a awngmian lo pa pan ka awngmian takte bangzah ta in hong kiphat ta leh tua ka power pen ka minthanna pen kem zo ing ci hi. Halleluiah. Tua mah bangin i nuntakna sungah i Pasian pen amah pen a kemcingpa. Nang pen thakhatin hong lamto pah leh kiphasak lo ding e. Kei zong Pasian in hong lamto pah leh kiphasak lo kha ding e. Ahiang Jesu in na khat peuh a sep takte hihte kuama tungah na gen kei un ci hi. Mate lian 16 neu 15 na na en leucin a nungzuite kiangah Peter cu kei kua hong ci nei ua ci a va dong ahi ve. Kei kua hong ci nei ua ci leh pawlkhatten kamsang Elijah hi teh ci. Ahiang Topa Jesu in ahi lo, Peter cun bang ci ta, nang pen a nungta Pasian Tapa Khrist na hi hi a cih leh Topa Jesu in lungdam ei, tua khempeuh mi tu tungah na gen in ci loin hih thu nang thei lo a Pa Pasian hong theihsak ahih man hih thu kuamah na gen ken ci hian na na simsuk leucin. Tunin Pasian in a hun zuiin amah zong a ki-im Pasian hi. Nang na minthan ding Topa in hong lakkhia pah loin nang na daupai ding Topa in hong lakkhia pah lo, hong lakkhia pah lo a hong im phot, hong sit phot, hong training sak phot, hong train phot hi ei Topan. Halleluiah. I thanemna ding khat zong om kilkel lo hi. Pasian eite lamah hong pang leh kua eite langkhat a pang zo diam? Rom a lian 8 neu 32 sungah na gen hi. Tunin i Topa eite lamah hong pang tua Topa hi. Halleluiah. Tua hi man daihna sung hong koih laitakin hong phum laitakin na khitui a luan ziahziah laitakin na tate hangin na pasal a na zi a dingin na pawlpi a dingin na khitui a luan ziahziah laitak Topan a mu lo hi lo hi. I Pasian in mu hi. Halleluiah. I Pasian in mu gige hi. Tua a mu Pasian pen a hun hong tun takte a hun a tun takte bang hunte a hun tung. A hun hong tun takte leenggahtui ahi lo tuite leenggahtui hong suah mah bangin a hun a tun takte Topan nang le kei thupha hong pia hong laptoh hun Topan hong tungsak ding hi. I biak Topa in minthanna le pahtawina ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in hong ip ip a na thunget hong dawng pahpah kei leh maw, na lungkia ken, nang a manpha ding hi teh cin na kiciamteh zaw. Suang manpha khong kongtai ah pai a diamond a kizuak takte a pualam a pa sa malam lanbi khong a zuak danin diamond a kizuak na guai kizuak lo. Bang hang? Tam man lo mahmah i man mi na guk ding kilau hi. Puanak silhte nangawn a tam man piante pen man sungah tawh kikalh hi. I deih leh a zuakte samin a tawh hongin en nuam ing, deih ing kici hi. Bang hang? Manpha hi. Tua mah bangin na nuntakna pen bang hangin kiselsel dena na thungetna pen dawng pahpah lo ahiam na cih na theih nop leh nang pen manpha lua ahih man hong kisel sim phot hi. Halleluiah. Nang pen mi manpha lua na hih manin a manphate pen lam gei khawng kipho kha ziauziau lo hi ei. Halleluiah. Mi manpha a kici na manpha suang manpha diamond te khong a neu pen a pai leng hi lai a sem kha pa pen a tin diamond kizuak 2000, 3000 mante man sungah tawh kikalh zihziai ve. Na sawk sawk hang a man bek sawk kha dia diamond sawk kha ngei lo di hi teh. Ahiang a tuhte lian mahmah na pin sawk leng i deih bangbang kisawk thei pek li pek nga man om hi. Tunin nang pen na thungetna Topan hong dawng pah kei leh a man hun khatte Topan hong khahkhia dinga kei pen a manpha nu a manpha pa hing na kici in. Halleluiah. Khatvei kici dide kei a manpha nu a manpha pa hing kici ziahziah dide guai. Na awm beng kheukheu ua kei pen a manpha pa hing. Kei pen a manpha pa hing, thumvei. Kei pen a manpha nu hing. Kei pen a manpha pa hing. Bang hang? Pasian na thungetna ciamteh hi. Halleluiah! Halleluiah! I vekpi-in a dingto dih ne guai. Topa kammal i zak khit tak ciangin ah nekkhop lam a paito ni in ah, keyboard, sangsang keyboard na na tum inla, zani i lam a kaite in a telkholhsa la. Hello, hello. Na mawh van gik pan na suakta ding hiam? Sisung, sisung vangliatna om hi. Siatna sungah nang na gualzo ding hiam? Sisung vangliat lamdang om hi. Sisung vangliat, vangliat lamdang om, tuuno si. San sungah sisung vangliat, vangliat lamdang om, a manpha tuuno si sungah. Na kiphatsak pan na suakta ding hiam? Sisung, sisung vangliatna om hi. Siangtho ngah ding Kalvari tui zuan in. Sisung vangliat lamdang om hi. Sisung vangliat, vangliat lamdang om, tuuno si. San sungah sisung vangliat, vangliat lamdang om, a manpha tuuno si sungah. Pacin le Sia Hau pai un lai ah. Hi lai ah, Topa hong piaksa, amah sisan ahi lenggah tui le, hi lai ah Pasian, amah i pumpi sate, i upate nong tawisak hen la, hi lai ah Lai Siangtho mun khat hong sim ning ei. Korinthu masa lian 11, a neu 25. Tua mah bangin nitak an a nek khit uh ciangin hih hai, hai la uh, la hai zong la a, hih hai in ka sisan in a kipsak thuciamna thak hai ahi hi. Hih hai na dawn simun, kei nong ngaihsut nading uh na dawn un. Bang hiam na cih uh leh, hih khomun na ne in hih hai na dawn simun, Topa no hong pai kik mateng ama sihna thu a lak na hi uh hi. I simkhiat Topa kammal, Topa in thupha hong piaksak ta hen. Amen. Natna i neih le zong, haksatna i neih le zong, hi dawn leng Topa in ah damna tuni in eite adingin damna zatui hoih pen hi ci-in ah hong pulak hi ing. Ken thungetna, i hawm nading thungetna khat hong nei ning ei. Topa lungdam ung ei, tuni in kha thak nipi masa nekkhop nang tawh ne khawm thei, Topa nangmah man zong nekpih in nangmah tawh nungzuite na sih ding na thuvaikhak inn thatnuainung panin Topa Pasian na gen. Note hih khomun la in la, balzan la ne un. Note adingin hong kibalzan ahi keima pumpi hi. Hih hai la un la, dawn un. Note adingin hih pen keima sisan hi. Note tawh kiciamna thak a bawl a lak hi ing. Kong pai kik matengin hih pen note adingin ka sihna a lak ahi thuciamna thak hi ci-in na nungzuite na gen om mah bangin, tu ciang dong Topa ko na na zang suak ung. Hih teng Topa Pasian nangmah in thupha hong piaksak in ci-in Jesu Khrist min tawh ka hawm ding uh hi, Topa Pasian aw. Amen. Vuk sangin na pakzaw mahmah ding hiam? Sisu, si sung vanglian na om hi. Nusitang na tui sung mawhna nin siangtha, si sung vanglian lamdang om hi. Si sung vanglian, vanglian lamdang om, tuuno si. San sungah, si sung vanglian, vanglian lamdang om, a manpha, tuuno si sungah. Na kumpi Jesu na na sem ding hiam? Na kumpi Jesu na na sem ding hiam? Si sung, si sung vanglian na om hi. Nisim mahmah phatna na sa ding hiam? Nisim mahmah phatna na sa ding hiam? Si sung vanglian lamdang om hi. Si sung vanglian, vanglian lamdang om, tuuno si. San sungah, si sung vanglian, vanglian lamdang om, a manpha, tuuno si sungah. I vekpi-in ah i zat ding Jesu sa le Jesu si apkhopna nei ziahziah dih ni. Nang a dingin tunin a kibua hi. Kei a dingin khasim a kine bek hi loin Topa tawh kiciamna thak a lak hi. Topa tungah lungdam ko khawm ziahziah dih ni. Halleluiah, Topa Pasian. Nong piaksa na sate Topa ngiat. Bawngkuang sungah nong suahtak ciangin om nading a nei lo mawkang taikha hi peuhmah loin, Pa Pasian, hih cianga ka nek ding uh nangmah na gimkholh a, nek theih ding hing ci-a Topa, nangmah le nangmah na thum mite a dinga hong kibawkhia a, na si nangawn dawn ding hong koihsak a, na sa nangawn kote tawh kiciam nadinga nong neksak a, sa khempeuh lak pan a hoih pen le sisan khempeuh lak pan a hoih pen le zatui zatang khempeuh lak pan a hoih pen tunin na si na sate ka zang ding uh hi. Zunkhum, cancer, kawngna, lukhingna, aw, thaguina le Topa bilna, aw, natna satna, khuasik le asthma-te, hutsam awmna le tuapna kipan sinlungna, kalna, gilpina, cancer, aw, sibup theihna le gonggot theihna, natna satna om khempeuh Jesu min tawh na si, na si le na san damna ka pia uh hi Topa. A ne a zang mite tungah damna hong tungsak ngiat ta in. Aw, lungdam kong ko uh hi Topa. Si khempeuh, sa khempeuh, zatui khempeuh sang a hoihzaw a hoih pente tuni-in ka vekpi-in zang ding uh hi ci-in, nangma khut siangtho sungah apin Jesu Khrist min suang ka vekpi-in ka zang ding uh hi Topa Pasian aw. Khomunte zang khawm ni. Hai zong la cih mah bangin ah la hai. I vekpi-in ah khomunte zang khawm ni. A vei vekpi-in ah lungdam ko khawm kik lai dih ni. Topa, na si na sate zang ing ci-in ah. Topa, lungdam ing. Na tapa tungah ka natna mah leng tuate in Topa damna pia dih hi ci-in um ing. Tuni-in Topa Pasian, natna satna a vei le lungkhamna, sinkhamna veite a tuakte khempeuh a ding damna hong hisak ta in. Mite i zuak hi loin Topa na thuphate hi, Jesu min tawh thupha ka pia hi Topa. O Topa Pasian, na thuphate tuni-in na si na sate zang hi ung. Thupha hong pia in, nong ompihna hong musak inla Topa, na gualzawhnate Topa hong lakkhia in. Van le lei a mangthang zongin ka kammal thang ngei lo ding hi na cih om mah bangin, nangma tungah hih thuphate tung ta hen. Pa Pasian gei pan hehpihna thupha ahi zongin, singlamteh tung pan hong tankhiat Jesu Khrist hanga nuntak tawntungna ka ngahna uh thupha ahi zongin, Kha Siangtho kihotheihna thupha in, tuni-a ka zak uh kammalte le